Kaganv tingsaengna meic guayna ariulou dat makmei tang asei hei, meic guayna khang gaygaymei tuang video azuh hei thaku dat khang rui twna rigunna bam e. Kumna kasiamh ni kasiamh bam e. Asei daw tuang video tu tabui sa tu live blog kumna samei ta ti da ni, atuang journey, mansei aniu tuang Ruangmei artist guay ni asei daw ganv hei busy bam gay rap tu, kabam bai thu ni, tabui sa tu Hollywood star nunc guay ta ariu dat khang rui twna taw aina tatna bam the. Kumna taw hei ai bammei hei Guwahati khou gu tang the. Kumna lodging khou guna bam tuang the, atuang lodging hei meic guayna gayna sini thay mak khe. Kumna double bed laalou tina the. Mi tuang lodging tuang man hei lupa 800 rui gayna sini tu thay mak khe meic guay. Kumna Kamakhya railway station deng khou naimei lodging akhat the. Kumna thow mei Guwahati gut ni nai tei ni mi tuang bam khou guna bamlou nuh e. Kabam ni lupa 800 ra thaymei tina tu gay tu gaymei ni ni thaymei ti tu gay the. Tang nianmei zaeng khou ruina, atuang flight ta nianmei zaeng khou ruina ai tingzin nianmei Guwahati gu tang the. Kumna katuang mei tuang lodging tuang facility hei buibui nai bo sa tei, TV nai de, zauh khou mirror, mirror ni nai de. Kumna AC chang nu mak khe, fan nai e, washroom ni attach swlou de. Kumna chakhang kai mak khang gen nai de. Hei tu katuang facility lang e, hei tuang system the. Zipmei thu, zipmei tuang lang thu tan tuang ni thi, tan tuang ni thi duimei thu luai diam de. Hei kumna khou da tu ta window khat nai e, taw curtain thenglou bammei ha. Hei window e ki zauc nuh makmei window, danger window themei ha. Hei the ai taw bammei tuang atuang, ui sa tuang moment ha. Hei kumna video hei atuang journey tatmei tuang video gay tu nam puni. Kumna ai ta nimei hei Maharashtra, Mumbai khou ai tat khang e. Kumna Bollywood actor actress guay ta interview laa ta dat puni ta bam tuang the. Hei kumna thow thow ta appointment laa tow bo samei ta meic guayna zaucsuina zauc tho. Hei kumna appointment khat kanei kasek tu laalou tuang thi tu meic guayna khang rui na. Hei kumna zaucsuina zauclou tho, meic guayna subscribe swlou makmei guay ni subscribe swlou da tho, like, share, comment swlou tho. Ntaw dak in swna tho, video hei mi dak rui nganlou kan the meic guayna. Bye bye.